Ngai de geye kumda. Aloyem gíbolangkula, kedan kedan ne dem gíbola. Aloyem do lokkem gíbolangkula. Ogo ogo kabiya kuni. Magbo kotok gísapong kape. Ei magbo, ei magbo. Magbo. Yingna kapikan. Ei magbo sob kipo to. Kapikan yingna. Magba ede abun ome delang, ome jongai de kedan kedan ne de maloyem gíbol geye kumda. Oke nok bírome, noga walang no, ele hane ke kon rangol joluk pota. Oke oke, ijo de kap, ye nardem ye lu nardem katup semoyen. Kai. Ame aida kai mang noko madai neral gedung. Ame yirkange. Su ame yang polu kara yirkang kupeke. Kai kai. Kepu idanye kupope de kolai pu de kupomda. Amilo yengna ame tan milo kom yena bu de kolane pam. Mote pa gir gir kap kang yena. Odok kede ni ye okka yuta yumanat gange ye kupope. Nol jobom pongkang de. Sasa yingna. Oying ko kanjik ke no le to. Okolo bale okkom jobom dang. Okon. Okko sikan okolo bale jobom dang. Se apo tengge tenggel sa mujuse yusu mul okolok ke gea ada kubon mujuse. Ame aloy geye ku ame yene empeke sa mujuse okolok ke apo hom tu sutu megel gea ada kubon. Mujuse. Okolo balem jobom dang, okolo, okone le. Oko simangem okolo jobom dang. Se mujuse apo tengge tengge lo kolok ke yusu mul gea ada kubon oka mujuse. Ame de yirkange, ame mujuse lomna tolukum tahap ke Rahul dutak mujuse. Ei mamo, mamo. O kapikan yingna. Okon noko makiride geye kumdang. Ei mama, ngok o makirid geye kumda. Ei, oma jongai de orok ke kedan kedan de orok ke yame mumburamin. Duyur kop gubatoku. Oga oga mupila de muju de mala ne ke kono lop jongkoling mapodung. Ami malang yene empeke i emna nindai kupeke emna. Aida ngai mang oma de mana ine ral gedun. Ying nanul se bito bopana de. Yene pannem nam doying emkule nye bopana. De. Kedan kedan keri dem nolat jokoin ke bima palai gom takum de. O waga ijo de bo. Yene emna. Sa muju sa yukuru ma ala apo tengge tenggel yu elekon gida kubon kedan kedan nang gida kubon om magi ada kubon. Owa owa muju da apo tengge tenggel la pa yusu mulu to aja la. Ai nanya ai nanya le no luka lo ikrit gida kubo. Kai lom na krik supong kakui. Kai kai. Owa owa owa. O masa iki sia dang ne okko ne gipung gesat pakap dung kuje. Owa owa ngom hai pe iki sia dame. Lulu barame lu tokusong. Owa ngo gemen kumabo. Ngo duwe kubo memberampa. Ngomai pedam da agi ku pemna hiap ku rakab rakab lakab dam dagi. Ngo dula mahawa. Owa owa. Ame yenem nada no kulailo. Lampa pada ruk sulu pita poni. Owa owa yenem nada name lu pita poni. Owa owa. Kedan kedan nenga. Okko kapikan no lagom no sudu nem pidang. Kedan kedan neng keringa ame ai mam bidakom sin nolu tan ma apa sium suro rempe pon nam geda. Ame ai ma nerang emna kape kape lu bidakom tan ma apa mumpe ladup mumpe tatto ne misa lu binam dem. Emna lu bipaka beli paeng kat video ko du malang. Neguneg bara. Ajon dem neguneg bar bidang malang. Ajon dong menam kebelerak kumalang. Adam pe ipa ke kedan kedan nang keringa de. Namum pe yampo tatto ne nolu ami lulu bardem. Emna. Wa ama subek ku paka wa wa. Ngokko masa dem pine ma ngokkayon poriuri nom ma ngokkai mano mama. Ngokkayon poriuri ne ngokko buji kaji so mama. Ngokko mama lalu kumilo tel Donyi Polo kai pa kedan mitur keringa. Karsing Karsang taye pa. Miture. Miture ngokko mama lalu kumilo. Miture manying kamen sia ngolu. Adaire kako ma kedan kedan nang keringa de.